Senior category muna uko first round, thi round, kuring tu thalu ta ba sü. Category referee Tichuk Tiküzü, Vekhosazo Dozo Chozuba, Vede. Katiki na wiji, Vekhosazo Dozo Chozuba range, Vede. Moi tu na video olop loi asile, moi etiya camera tu na sidha upload kurile etiya video loi asile moi. Eneka uthi ase hoile mane camera bi iman potok diya nohoi, hoile network bishi biya jabo de, de, na pari. 2 minute dozore. Action. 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 30 seconds. 5 seconds. Third round, chapa tum sangse, Vekhosazo Dozo Chozuba area, Vede. Ngau le si chapa tum sangse, Vekhosazo Dozo Chozuba area, Vede. Kuni rüsülo le, kati sülo le, Vekhosazo Dozo Chozuba, Vede. Ndu tre hi dikse pa moni zo, tsi hi record so zo no se, ni se no, team coach, team manager message. Uko selection mane mo ko hop shri, team coach, team manager ko. Point hi bize ki pa moni zo ko ti tholo, uko record so zo ni se le, zo se team coach, team manager message. Tsü kümütüba, chopha kümüre küsü Huli di vadeo Süchiku area, Putretho, chopha kümüza küsü, Vekhosazo Dozo, Chozuba area. Mini solo, kümüzü kümüni, püsa to tütseo, meno so dahlo ninishi to dia to. Pütü minute buvuat. Second. Second. Le mole, jiti shide. Within Sasika Nasa, Hulu di vado, Süchiku area, Veta. Hali versus Vekhosazo. Hali first bout di tina ya. Pütü minute püvole. 30 seconds over. Second, Phukuzuka.